Agellid Muḥemmed wis sḍis yefka lɛafu-ns yattuyin f ma itteggan 1044 n yan zɣ willi f ittuḥkam zɣ dat n zzarfutin n tgeldit, gitsn willi ttyamaẓnin d willi llanin ɣ waddad n urẓum. Iger n tdusi ɣ tmazirt-nneɣ issn tugt n tzemmar mqqurnin, lli ɣ ar tegga tnebbaḍt tugt n tzemmar afad a tfk i unamur ameɣribi lli t-ixṣṣan ɣ iger-ad, tjujad-as aylli iḥtajja. Zuhra Lmeḥjubi tiwi-d uggar ɣ uneqqis-ad. Ɣid ɣ udɣar-ad n lftiḥ n wul d iẓuran ɣ sbiṭar Bn Sina ɣ Rbaṭ, a bdda gis ittiwskar ɣ kraygatt ass yan lɛadad n lɛamaliyat n lftiḥ lli tyubdan. Anaw-ad n lɛamaliyat ɣlan bahra, ad lkmn s 16 id lmlyun n santim, aylli ig yaws drram ɣ lguddam n inamurn mi ḍɛaf lḥal. Mac s lfḍl n trsim n usfayed n inamurn mi drus lḥal ɣ twuriwin n ujiji bla lfra Ramed, zḍarn ɣilad ad skrn anaw-ad n lɛamaliyat bla ḥtta kra n lfra. هاد العملية كتكلف ثمن كبير بزاف. Man zun d lɛamaliyat-ad ar tḍalab lquwt n iqariḍn lli tlkm s 16 id lmlyun d uggar. Mac nckr Rbbi, nḥmd-as, s lfḍl n Ramed ur nfki walu. حتى شي ريال الحمد لله، ما خلصت حتى شي درهم كاع. قمنا بالعملية ديالهم. Nskr mnnaw lɛamaliyat n lftiḥ lli ar tkllaf gr 8 id lmlyun ar 16 id lmlyun n santim. D imuḍan-an gin ɣ gr 200 lli s nskr lɛamaliyat n lftiḥ ɣ uzmz n yaw usggas. سنة واحدة. Tigira ma d izri yaw usggas n zmusir lli ɣ ittiwskar trsim n tmawas ɣ ujiji Ramed, ilkm lɛadad n willi gis sfaydnin 6 id lmlyun 6000 n mddn, aylli ig 71% ɣ imzdaɣen lli ttiwẓla-yasn trsim-ad, lli ig lɛadad-nsn 8 id lmlyun d 500000. D afad ad sdusn asaysan n ṣṣaḥt n lɛaql d lxwaṭr, ittiwskar yan lɛadad n wammas n sbiṭarat ljdid ẓlinin s usaysan, aylli ikcm s tufawt n trsim anamur n iwiz f tmuḍan n lɛaql ngr isggasn 2012, 2016. من هنا ل 2016 إن شاء الله. Mn ɣid ar 2016, iɣ t inna Rbbi, ra nzuyd kraḍ sbiṭarat ɣ tsgiwin n Agadir, Qlɛt Sraɣna d Qniṭra. D ra nzuyd ula kraḍ sbiṭarat, wammas n iwiz f tmuḍan n lɛaql n ifrxan, ɣiklli ra nbnu 10 idɣarn ɣ sbiṭarat n tsgiwin. Ɣiklli ra nẓli 2% ɣ lmizanya n isafarn n tnɣlaft n tdusi lli tẓli s tmuḍan n lɛaql. ميزانية الأدوية في وزارة الصحة، الأدوية ديال الأمراض النفسية والعقلية. Kullu id trsimat-an ra d gin i lfayt n inamurn, slawan akk willi mi ḍɛaf lḥal, fad ad ḍmnn dɣ ntni usfayad ɣ ujiji, ɣ ig yan ɣ taɣamin a flas yukked ddustur. Rupurtaj d-tfurmt d Faṭima Lketmur. Nɣama ɣ inɣmisn n tmazirt-nneɣ. Iskr ass-ad usqqim n imnayben, iskr agraw-ns n wayyur. Ɣ ugraw n wayyur iwi-d gis f iseqsiten ttuẓlaynin s tsertit tunbist. Iseqsiten n usqqim n ass-ad iwin-d f inmudda imɣribin n berra. S umelda-yad yiwi-d uselway n tnebbaḍt Mass Ɛbdelilah Benkiran, yiwi-d mas d tanebbaḍt ar tegga tizemmar meqqurnin afad ad tbidd, tjujad i inmudda imɣribin ɣ tmizar nna ɣ ddern aylli ran d aylli ten-ixaṣṣan, ɣiklli d-yiwi ula f watig n idrimen nna d-ssekcamn inmudda imɣribin n berra, lli ɣ inna mas d izuyd watig n idrimen zɣ 20 lmelyar n dderhem ɣ useggas n 1990 s 56,3 n dderhem ɣ useggas n 2012. Ɣiklli inna mas d imɣribin n berra zuydn zɣ isenfaren nna skarn ɣ tmazirt-nsen, slawan akk ɣ iger n lebni. Isers ass-ad usqqim n imnayben, ɣikann ula asqqim n imensmalen, sersen tirra n ufus f yan lmḥeḍr ittuẓlay s taymunt n umeqqen. Lmḥeḍr-ad ad ittawi f tawuri neɣd tiwuriwin nna ra d skaren tmesray snat. Zuhra Lmeḥjubi. Amsasa-yad izdi s usras n tirra n ifassen n icurka inger usqimu n imciwar d imnayben. Lejna yettwagin g tizwiri tcemmel tawuri-ns, id nettat la txeddem xef umsawaḍ inger n isqima s sin. Id ddustur g lfaṣl 69 ibedd xef twuri n lbarlaman s isqima-ns s sin. D izerfan n jaj n ku ya usqimu, llan ttafad deg-s tiwuriwin i ten-ismun s sin. من قبيل اجتماع للجان المشتركة، من قبيل amun n lijan iccurkn d imɣarn n tmizar d tugt n twuriwin, iga labedda ad nneḍḍem taɣarast n ugraw-ad ittuskarn. Ɣayan a f nskr yat lejna lli iswurin f mayad, tḥeddad nniḍam-ns n ugens, d mayad ar ikccem ɣ nniḍam n ugens n kaygat lmejlis. Iga ṣṣaḥt, nekkatin nḥtajja yat tɣarast afad ad nemsawaḍ grat-nneɣ ɣ tawuri n ugens ula tawuri lli iẓlin s ttcriɛ d ddiplumasiya lbarlamaniya. وعلى مستوى الدبلوماسية البرلمانية. Tiwuriwin icurn inger lbarlaman s isqima-ns s sin ddant ad ttuzaydent g izrfan n jaj n ku ya usqimu, ataf ad ilint twuriwin-nsn la ttmsasant inger-asn, acku ddustur la inzzeɣ ataf ad tg twuri n lbarlaman yut, ili umsawaḍ inger n isqima s sin. Tfka taymunt tanammast n ukabar n Taqddum d Lictirakiya, tfka idgam lḥedd ɣ Rbaṭ i umaris asrtan, asn yuddun imciwirn, awttas iga-t asgiddi n tugt nɣd laɣlabiya tamaynut. Nddu s inɣmisen n tmazirt n Miṣr nna ɣ sul suln imcibikn gr iserdasn d aytmatn imuslmn. Aytmatn imuslmn sul ar aqqran s ccarɛiya afad ad d-yaḍu uslway Muḥammad Mursi. Tizi nna ɣ ilkm uslway n Filisṭin Maḥmud Ɛabbas, ilkm s tmazirt n Miṣr, iskr yan unmuqqar d uslway n Miṣr nna ur ta igin unṣib, Ɛadli Manṣur. Ɣ tizi yaḍnin tlkm-d ula Massa Katrin Ashton, tamsawalt tamattuyt n wamun n Urupa, tlkm-d Lqahira fad ad tskr ula nttat kan imciwirn d uslway nna ur igin unṣib n tmazirt n Miṣr. Uggar n isisfiwn d Nadya Ḥsisu. Tsul tmazirt n Miṣr da ttisin imnɣan d iɣuyyutn dart ukkus n Muḥammad Mursi zi triyast, aynna s unna ur qbilnc winna-s iṭfarn. Dart iɣuyyutn d twadiwin nna yan, ibrrḥ ttaḥaluf anamur n ddɛm n ccarɛiya n Miṣr mas ddant ad ttuyant twadiwin taduggat n wass-a ɣr lmudiriyat n lamn i kul lmuḥafaḍat. Imci nna ddan ad yin yat twada mi smman Milyuniyat ccahid askka n ṭraṭi. D zi wmnid-ns ttr tmawast n jaj d lqwwat imsllaḥn zi lɣaci iddan ad yamu i wittx n twada ad ur rẓin iɣrman d tḥuna d kul lbni iṭfarn i tnbaṭ, nɣd tdda hni tḥar s ku iskkin nna ɣr-s illan. D zi wmnid n tzmmar ttgant tmizar n brra aḥma ad fukkint tassast n Miṣra, tɣjdm Katrin Ashton ittuklfn s lumurat n brra n umun aurupi asna tggiḍ d rrays ur idawmn Ɛadli Manṣur. Tnna i wittx n ugraw mas awttas-ns ad tssiwḍ tabrat taurupit ittdɛamn tawuri n ummutti nna iddan ad amunt ku trubba n tsrtit, d zi wmnid-nsnt lixwan imuslmn. Imcinna iɣjdm rrais afilisṭini Maḥmud Ɛabbas i wansa n triyast tajumhurit n Misr tamaynut d lmustacar Ɛadli Manṣur d mraran awal xf imal n twuri n ssalam i ccarq anammas. Imcinna iwkkd mas Filisṭin ur tnni ad tkcm i lumurat n jaj n Misr. Inɣmisn yaḍnin n umaḍal n tfurmt s usigzl ɣ inqqisn Ɛumar Isra. Inɣmisn sg Surya da ttinin mas umẓn isrdasn n nniḍam ansa n Lxalidiya g Ḥums, s twisi n trbiɛin iṭfurn i Ḥizb Llah alubnani. Aya kullu g yat tizi g suln imnɣan ingr usrdas n Baccar l-Asad d igrawlin g cigan n tmnaḍin. Igrawlin nnan mas gan isurifn ixatarn g Dimacq, amẓn asuk n Lqabun. 55 yan a immutn g Lɛiraq, ttulsn uggar n 100 yaḍnin g uṭṭiqs n tmnya n ṭṭumubilat g Baɣdad d tmnaḍin yaḍnin. Iṭṭiqsn jran s umata g igdzn d tmnaḍin g ɛtan iciɛiyin. Imnɣan d iṭṭiqsn ur ittfḍḍan g tmazirt n sin wasifn nɣ rrafidayn flan d 4000 n umttin sg ma ibda usggwas. Sul tubddiwin n taẓit ssudant g Tuns sg ma ittunɣa umɣnas aẓlmaḍ nɣ ayasari Muḥammed Lbrahmi. Tubddiwin d twadiwin n taẓit g ttrn mddn tnt igan ad ttyakkas tnbaṭ d usqqim nɣ lmajlis ttasisi. Taɣuyyut f irura tadggat n wassa uxatar n inɣlafn Ɛali Lɛriḍ mas tanbaṭ mra tqqim tṭfar tawuri nns mqqar taɣuyyut. 39 yan ingr atsn kraḍ imẓyan a immutn g tmnaḍt n Afilinu g unqqr n Napuli g Iṭalya, mmutn g tḍuri n yan lkar g nin 48 inmudda. Kan ran ad ddun ɣr tmnaḍt n Lurinu g Marka. Angas ijra dart ma iffɣ lkar g cigan n ṭṭumubilat, iḍr g yan wasif sg wattuy n 30 lmitr. Naḍu d s inɣmisn n tmazirt nɣ, tẓḍar trabbut n lbulis tanzzarfut iḍfrn Unfa ɣ Tgmmi Tumlilt tẓḍar ad tɣi uggar n 29 lkilu zɣ lmuxddir n ccira. Ɣiklli umẓn sin ar ttinin mas ntnin ad izznzan tiɣawsiwin ad n usduhdu. Ɣ wayyur n rmḍan ar ttbadalnt tmyurin n tiram, bac amukris ar ittiga amukris n lmɛda. Asrag nn igat middn ur a ttnḍḍamn tiram nsn lliɣ ad cttan kra n tɣawsiwin slawan akk usin d lidam d skkar. Faṭima Buṣbrit tiwi d uggar n isisfiwn f talɣa ad. Tiɣncat n lmɛda da ttɛuddunt s umata ayyur n rmḍan anbarc. Iddx bnadm da ittɣima ɣf taɣzi n wass bla wucci. Laẓ nna s da ittaci da t ittajja adday d yawḍ lmɣrb ad itc kulci ayna da ijjujjit ɣf lmayda s ibrdan da ttajja lmaḍrra s umata ɣf lmɛda nns. الحمد لله، تناكلو في رمضان بزاف. Nḥmd sidi Rbbi, da ntta rmḍan uyar, da ntta kulci, tifawt da x tnqqa lmɛda, da x tɣcca s umata g usrm. وكتير المصران. هنا في رمضان كناكلو بزاف مع النهار طويل. I rmḍan da ntta uyar, ass iɣzzif, akid da ntta uyar, tifawt da x tnqqa lmɛda. تتحرقنا. بالنسبة Idx xf ayn ixṣṣan middn, ur illi ca n yuk nna d ittettan s ttawil, ur illi ɣas wucci, ar ittajja lmaḍrra xf lmɛda. Iḍbibn yuggan xf ujjuji n tiɣncat n lmɛda d usrm, da ttannayn mas wucci ixṣṣa ad yili s ttawil, afad iḥafḍ bnadm xf lmɛda nns zg tiɣncat nna mi iwɛr ujjuji nsn. Lmakla tili tfsus cwiya, d isilin lxuḍar, cwiya n lfawakih, tili ur itta bnadm s zzrb fisaɛ, ad itta ɣas cwiya cwiya, d ingr lmakla, matalan dɣi lfḍur d imensi d ssḥur, ad tili 3 swayɛ, tal 3 swayɛ u nṣ, 4 swayɛ. Ittɣima ayyur n Remḍan anbarc ayyur n lɛibada, xf uyad ixṣṣa bnadm ad yaẓum, ičč s ibrdan ur d ittajjan awd yut lmaḍrra xf lmɛda d usrm nns, idx tiɣncat nsn ur da tbddad ɣas i Remḍan, macan da tɣima xf tiɣzi n tudrt. Dart ma ttqqln imzzaɣ n uḍwar n Ayt Waɛrab ɣ tsggiwin n Ifran, tuska timzgida n uḍwar. S lfḍl n timzgida ad ẓḍarn imzzaɣn ad skarn lwajibat nsn ddiniya ɣ wammas n tmzgida ad tamaynut. Zhra Lhatf. Dcar Ayt Waɛrab, mbaɛd aṭṭas isggʷasn i hni ttrajan ad sln rfqi ittddan ɣasn, rxu yur-a anbarc innaẓm ɣasn ijn lmsjid d amaynu, mani ɣa ṭṭbqn ijn rrukn zi larkan lasasiya di lislam nnɣ, nttat tẓaǧǧit. في الأول كنا كنصليو غير في الخيمة. G umzwaru tuɣa ntẓaǧǧa mɣar dg ij uqiḍun. كنمشيو 7 كيلومتر. Mara nxs a nẓuǧǧ di tmzida, nccat 7 kilumitr. Tuɣa ntẓaǧǧa di Aẓru. Wa ntẓiǧǧi bu jjmɛa, mcḥar iman wa nẓuǧǧ ca. Xu lḥamdullah, ɣanɣ tamzida mani ntẓaǧǧa. توفرت لنا هاد المعلمة هادي، الحمد لله. Netqada azǧǧid i danɣ igga tamzyida-ya d lmuḥsinin icacn dayes, lḥamdullah, rxu ntẓaǧǧa di tmzyida, wa ǧi amc amzwaru tuɣa ntẓaǧǧa mɣar di tudrin nnɣ. Tamzyida nttat d ijn umcan zg imucan n Rbbi. Yuca amir lmuminin azǧǧid Muḥmd wis stta, t inṣar Rbbi, lawamir nns bac ad tnaẓm d yur-a anbarc, i tggit lwizara n lawqaf, yujed qbr aniɣ d yur-a n Remḍan. نحمد الله سبحانه وتعالى الذي أنعم علينا ببناء هذا المسجد. Lḥamdullah, tuɣa din qbr ma tili tamzyida-ya tamaynut, yudan tuɣa tẓaǧǧan mɣar dg ij uqiḍun. Rxu lḥamdullah s ttɛlimat n amir lmuminin qbr rxu tjja. ثم بعد ذلك بفضل الله من تعليمات أمير المؤمنين تم بناء هذا المسجد. Tamzyida-ya itnaẓm d yuran n lɛibada, d rad as zzya Rbbi s tẓaǧǧit d dduɛa d tɣuri n lqur'an. Tzmar ad tisi 500 n yudan, tettwabna x ij n lmisaḥa n 400 mitr murabbaɛ. Tskr tmsmunt n ssalam i tnflit ɣ tgmmi tumlilt, tskr yan umussu n ufulki tfka gis timlsa n lɛid i igigiln n tmsmunt-ad. Ɣikelli tskr tugt n imussuten rksnin nnaɣ s yafan tazzanin. Ugar n isisfiwen d Saɛid Lbuɛezzawi. Ayyur n Remḍan, lmɛawant, ayyur n tẓallit d lxir iggudin. Tamsmunt n ssalam i lmuqaṭɛa n Mulay Rcid i tmdint n Ddar Lbiḍa, s umyawas d ciyyan n lmuḥsinin, ḥawln ad bḍun afraḥ d icirran iwijiln, araw n tmdint, ḍart mayd asn bḍan iɛban ujdidn s lmsibt n lɛid amẓyan d iddan. بهذه المناسبة هذه كنوزعو عليهم كسوة العيد، كنفرحو. G lmsibt-ad llas nbḍḍu iɛban lɛid afad ad nssfraḥ. Llat tḥḍarn awd lmuḥsinin ax itɛawann. Imcin llan nssmɣar s imḥḍarn d iywin tanqiḍt iḥlan zi iwijiln-nx, afad ad nssfraḥ ad zayd, nsdad akin wiyaḍ, d yiwin abrid n imzwura i tɣuri. وتشجيع الإخوان الآخرين باش يحذو الحذوة ديالهم إن شاء الله الرحمن الرحيم. Ur illi ma id yugern ad d-iḍher ufraḥ g wallen n iwijiln, acinaw d nihni s ɣur-sn illa ma id-isn-t-itawin. Ikkes aqnaḍ d lhemm id ma itsn ad d-itqrrb lmsibt d akk ma tanttat. Ttun waxxa ɣas g yiwen wass is asn-ixṣṣa ca illan ɣer wiyaḍ iqrinn-nsn. الحمد لله، جمعية السلام. Lḥemdulillah, tamsmunt-ad n ssalam, nufa deg-s midden ax iqabel araw-nnex, sfrḥen-ax ceyyan, lax akan iɛban icirran d idlisen, ara ax-ttqabel. كيقابلوهم في جميع الحوايج. أنا كل عام كنجي ناخد كسوة العيد. وفرحان مع صحابي. وأنا فرحانة بهاد الشي، حقاش أنا كل عيد تناخد كسوة العيد. اللهم صل على النبي. Tamsmunt n ssalam ɛddant tzemmar tga i kul lmsibt am ta. Asggwas-ad tebḍa yaṭṭina n 59 n lkeswat tujdit ɣif icirran ittusxuṣṣan. Imcinna tebḍa yaṭṭina n 73 n tayyḍ ɣif tcirratin tiwijilin. Aw ttasiyat ad ittu yaccar ufraḥ, idum lxir, iyyan tamatart n imɣrabiyn. Nnurẓemt yiḍ n idgam ɣ tɣrmt n Tmara, nnurẓemt tiwriwin n tsutlt tis 10 n unmuggar n tallasin. Anmuggar n usggwas ad ar gis drunt tugt n trubba. Gant tirubba nna irẓmn iwiz n idgam fjjijn disn agdud nna d iḥaḍrn. Afad ad tnt-idfur, uggar n isisfiwn d Nadya Ḥsisu. Tasutlt tis 10 n umuggar amaḍlan n tḥejjayin txuṣṣa tmsmunt Liqa'at tterbiya u ttaqafat i taysi d tusna taislamit, s lɣarad n uṣṣedhir n kul tizdayin ddin ismun ku imadan meqqar awal nsn d lɛwayd nsn xulfnt. Nra ad nsnɛat f ubrid n tallassin ddur illan ɣur tamunt n igdudn imuslmn, meqqar n uḥyud lixtilaf n tussniwin d ilsiwn illan ingratsn, d tqimant tmitar tiruḥaniyin n mi nslla sg ils n ijjdat nɣ am tallassin. Aɣ isslmdn lqyam iɣudan. كان يا ما كان في قديم الزمان. Tasutlt ad tssmun cayan n tmizar n imuslmn iṭṭfarn i crad n ddawair n tusna, Asiya d ccerq anammas d lɣrb aislami, ḥma ku yuk ad yasi d tusna d umzruy nns ɣr tnila yaḍnin. كتقول لها أمها خرجي وحضري تفرجي. Lɛiraq da ittamu g umnuggar axatar s izlan n ddin nna igan ywn ugzum sktay sid tussna n Lɛiraq. Da d nsktay imussutn a i meddn ḥma ad nmalan ṣṣḥun tizdayin n snuggar d liman. Da ntgga tizmmar a nili tawri g umnuggar ɣif umṣawaḍ ingraɣ d tmizar tiɛrabin tislamiyin. Da nakka tiɣt uggar i wddur illan ɣur tallassin n ddin g wayyur ambarki. S umata mas uṭṭun axatar n tallassin tiɛrabin iwin d timitar nsnt sg udlis n lqran d ssunna n urqas n rebbi. سيادنا، واحد السلام عليكم. والسلام، سالكم خير والربح. Asggwas dart wayḍ da ircm umuggar amaḍlan n tḥejjayin adɣar ns iniri umuggar n tusna ixatrn idx da ittanf xf tusniwin yaḍnin, bla ad ittu ad isɛid wansa d ccan n taysi lmḥjiyat timɣrabiyin. يا رسول الله. وتكتك تلو على ريو ما عملو. وتكتك تلو على ريو ما عملو. وتكتك تلو على ريو ما عملو. شيخنا يا سادة يا كرام، صابو الضرر في عينيه. قلال ليه النظر ومشى ليه البصر. Inɣmisen n ass-ad ɣur-un ckan ad, llan addad n unzwi, ra t-id-tfurrem d Zuhra Lmeḥjubi. Timensiwin. Ɛid lɛerc ambarek, lɛid n izduyn iṣḥan d lufa d uxlaṣ d wamaẓ g tirsal tinamurin. Ɛid lɛerc ambarek, lɛid n uṣḍhar n tayri d ṭṭaɛt i ṣaḥib ljalala agellid-nnex Muḥemmed wis 6, Rebbi a t-inṣer. Tabadut n tmaziɣt da tzruy s lemsibt dɣ tamssaɛt ciyyan n tegrawin.